Atosha akikheu lhou, atsütsa yeghi pulo sükütsü lo shikimthi ve pa kani. Eno ni akishe luni yegheu no, hipau lo itehi, pisü niye shamu ke ikemu. Simiqo no nighami Atunakugha phu hipau kübang keu acheni. Khaghi China lana, Burma lana, Manipur lana, o Züngumi yeghi la, Khezo Khena la, Nagami aqo shi pütheo ngo kela Atunakugha ghili tipau acheni. Ikela Atunakugha kükümgha tipau tu ye Nagami kümtsa aqo shi ngo aphi keu ghulo kike. Ikemu ni Atunakugha phu hipau ye, nyenye ye Sürümi phu lono, ihe, Sürümi phu lono kethala o ngoke. Ipu kethala azüma lakitla, kidi kumushikela na, ihe la ipe ngove. Ipu itaghe ihe la na, kethala ide lo ngobzü, kethala na, ikho, khumishi bi, aphiye tipau lo ngoke. Ipu tilehe ado kusuo kaghana ve ke thiu no, Atunakugha phu hipau shilupani. Ike Atunakugha phu hipau ye atuku hipau jekupani. Atunakugha phu ipa akeu ye atuku hipau jekupani. Ike atuku hipau ye khaghi ye feet chighi square khen. Ao tin kin phulche. Ikemu apuna komna ayelu ve ke thiu no. Hüktheva panye pe akhoto shimoi vepo, hepho veke. Ike khaghi isü no, khumishi bi la, aphuye la, kagana ache philana, ayeghi ipau ye isü yeghi shipüzü pana alu chi kelana. Pa akha pike, atu hipau phivila shike. Ipüzü atu hipau mthemghe shive püzü, mla mkhave püzü, aukhu, khaghi ye tüghami mla che alhou mtha che ghulo kisha phi che utpa ghulo kila ye kya, atu mthemghe vena mla mkhave na, aukhu hitoi, aukhu ishi, so, asü hitoi, süsü pe atu ipa phivila ishi khipa, aukhu ishi ghove, ipüzü, kishena paye, ao hili tin lakhi phuve kela, phupa apu, avelau, woven kela na, liru kela ye, tin kin liluve. Ikela pa ghulo kütau ghi, atsala alo kela ye, ado kham kham la ye. Khan la ye tisha atsala mikepa, atsala alo kela ye, ao phona pa, khan la ye, nna tagami kümla ghili tipau sha ani shimo ye ao no, sha amo kemu, khan la ye, au hekhi tuve pu, atu ipau jana no pa ye, au hekhi tuve püzü, au nisho, au khughula sive pu gove kiu ghi, shi che pei. Ike atu hipau ye khaghi isü no, aphu hipau shimi phizo pana alu chikela na, hila ao phukela, tin lakhi phukela, tin kin dulve cheke, te hongno na pana, nie. Khumishi la ngo mo püzü, Innuqo sasü, atu ipau ye kükümgha tu shani. Atu ipau ye kükümgha, ayeghi ipau ye kükümgha ashangi ghe nie. Atu hipau phivila Innuqo sasü aphu shiveni. Ipi püzü, isü na, atu hipau ijekupu, Atunakugha ipi. Atu na ana kagha toi. Atu lipha aghi püzü kile ao phu cheke ghuno, pu ala lilu cheke ghuno. Pana atu hipau jekupüzü, Atunakugha ipi aphu jekoi. Ike simiqo no, tomo no, u lau, Khezo Khena la akeu tipau isho, kübang, maye, ilo, apur, simi apur, küdau akeko, tipau laghi atu phu acheni ke, simiqo ye kitila, kübang ve ke pu ke ke chi kübang acheni ke, hi tikheli mpela ithi peni ye, hi Atunakugha phu hipau ye, atu hipau, kükümgha tu jekupa phu shipani püzü nie khumishi bi lono hile hi asü libe thanuqo gholo panongu khivepo hile asü kinne lo aphu shike ishipi hipau tsana. Hipau tsana atüghou sheghe. Ni simiqo lau, ni ghami ghili, ithi peni ye gholono hiye Atunakugha phu pa khumishi bi gholono ni phu küta shi ani Atunakugha phu, Atunakugha village. Hipau nongu pela sim lhoten khalim pela ithi peni shi gholono hipau pisü tsani.